Hi. Vawiin chu hei hi ka rawn ei dawn a ni. Pakete. Chuan ka channel hi i la subscribe lo a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve hram ula. Aw, pian ṭha ni. Tia thau. Chuan ka channel hi khawngaih takin min lo share sak leh dawn nia. Ang tui ve ang. Lo kan hi teh lo. Chuan in duh chuan min lo sponsor thei a, chuan min challenge tur te pawh in awm chuan a theih vek. A tui si ang. Chaw ei lai hmelchhiat lai. Chuan IG-ah khan Lucy mi ti ve ding kan ti a. Khawngaihin min lo follow bawk ula. Chuan rukhei chu siam theih a, mahse rul te kha chu theih loh a, rul chu. A tui si em. Ka ei thei vanga min duh lo tu, min chawm peih lo tu chu min char a ni e. Ka ti mai ni maw. Hmeichhia lam ni lam ni. Thak te chu e. Ka video hi in lo en a nih chuan khawngaih takin i subscribe thei lo a nih pawhin min lo like sak ula, min lo share sak ve hram dawn, chuan a tawp tawh ve thei tawh ang. Wow! Ei theih erawh lo ti lo maw kan hre duh kan ei thei chu. Ei theih awm tih hi a hlauhawm a maw, kan ei thei ang tih te hi. Chuan ka video te hi in lo en ve avangin ka lawm em em a, a next-a ka rawn tih tur hi request a siam theih a, chuan sponsor pawh a, lo sponsor duh ve te a nih chuan a theih vek aw, theih vek a, chuan challenge chu, hei a hnuaiah hian IG link ka dah chu, lo follow la, IG-ah lo be thei bawk a ni. In vai. Hi. Ka video in lo en ve avangin ka lawm em em a. Bye bye, ka video tharah hian inhmu leh vek dawn nia.